Huh, remma, Dul? Remma, Nyo'? Lako tadâ', Dul. Lah, jârèya adâ', tatè kan krisis, jârèya la. Ma' ta' mellè togel, Cok? Ah, dong, aja. Dhem, ta' kacapo'. Mellè kapèssèyan 75 ta' ngennèng, Cok, Dul. Huh, la rèpot. Huh, rèpot remma la, Dul. Rong ènoma sè tadâ'. Cè' sang-posang remma, arowa bâdâ jam 8 dhi' rowa. Ma. La mayu ka lambân. Jârèya. Ah, jâgâ na ghellâ' bârâmpa ka lambân jârèya pèssèna? 30. Jârèya pèghâ' langsung mayu jhuwâl. Maju du polo. Aju tenang langsung jhuwâl. Ceppat terus lah. Enggak, yuk. Ayo. Mara. Mari. Iyâ, aja. Waduh, duh, duh. Oh, la kennèng, Dul. Arèya pèra' ollè sarèya. An-pera'an. Pessenan masè sè bânnya'. Odâng ta' nemmo. Odâng. Dina poko'. Untuk dhâggi'ân sè nyaman, rèya. Jemmor bhâi, mompong ghi' bâdâ karèna arè. Sè la lem-lem arèna arè. Pas pessenan. Kerrèng, kerrèng. Ayo, kennèng, ayo. Ayo, ayo, jhuwâl, jhuwâl, ayo, malah. Mumpung ada orèng. Siap, ayo, Nyo', ayo, Nyo'. Buh. È pajhâlâna arangka' bhender mon satèya bân ko'. Lumayan ka pesta rèya dhi'ân. Wah, bâlânjhâna macem ka Kardiman. Mon soro feeling. Ta' kèra budhu, jâ'. Kèng mon ta' ancor-ancor bhender satèya. Dul. Korang ngangka', Dul. Ayo. Hah? Napa, Pak? Aduh, emak. Bârâmma, Nyo'? Korang mabuk, Dul. Oh, tenang, kemang. Engko' korang ngangka', Nyo'. Iyâ, Pak. Engko' ngèding satèya Kardiman ngennèng togel, Dul. Èpaambu mon lèbât jârèya bâ'na, Nyo'. Wah? Paambu ra, korang mon pèra' sarèya, Nyo'. Wah, hi, patennang. La jârèya ghi' paambu mon lèbât. Oh, kemma lapar tabu' engko' rèya. Kemma pelka'. Dul. Gua masih nang ngale. Oh, wah, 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 banyak kek rèya. Wah, di mana? Balang. Eh, Man, Man. Man, Man. Eh, iyâ, dâ'enna'. Apa, Nyo'? Boleh, Pak, dâ'enna'. Ya. Dâ'enna' ko'. Apa? Wah, wah, wah. Apa, Mak, kok saya nggak Ayo. Apa, Pak? Buru. Ayo, dah, dah, dah. Huh, arèya paling ngombe rèya, anak-anak rèya. Lo, Dul, betul, Dul. Dia, Man. Aduh. Apa? Kamu ijak lawang eno. Usah. Lah, siapa? Ya. Sapa ta' telu? Ojo, nah. Ojo, nah, ayo, ngaleng, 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 ngaleng. Engko' mulai ya, Bika? Apa, apa, apa? Wah, ngaleng, ngaleng, ngaleng. Oh, panas, ya. Oh, Bu. Nyaman, nang, rèya. Oh, Bu, soleh nangko' rèya. Wah. Ayo, ayo, ayo. Tuju, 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 tuju. Jadi, ya, bilâ sè ambu, saya jeruk, sè ngènom malolo. Ambu, sapa ta' telu, Mang? Ya. Cak dolena apa ngènom nga' jârèya? Coba lu, coba lu. Arèya mana ya? Sedang minum kira-kira. Iki kemang pas lagi. Kemang, jangan ko' sabun la marè ngènom kèya nga' jârèya. Laèn lambâ' jârèya la. Ara beri double kiwi bani. Dim, coba lu, coba lu, bagi-bagi betul. Ya, enjâ' lah. Ya. Wah, ada gimana nyaman tuh caranya ya? Dulu dari Nomian. Bârâmma. Dengar sih ya. Cocok ya. Adâ' reaksina rè kan ko', rè? Ya, minuman apa rèya? Mari namun korang. Ambu, yo. Bârâmma. Bhender kan marè ngennèng togel. Eh, Romi pun itu ollè ta' penting. Bâ'na ma' tao jâ' ngennèng togel ra? Bâ'na marè ngennèng cè' macem bâ'na bangka guru cè'. Eh, rasanya nyaman yo ra yo. Bangka apa coba. Mati rokokmu lah. Wah. Belum, Bang. Butian nak nyaman. Wah, marèna mellè. Monggo, ya. Wah, lanjut. Mellè polè dikit. Ki mau lenyawan, Cak. Ya, ya. Bârâmma, bârâmma, bârâmma. Gila, bârâ, ya? Iya. Bârâ apa? Bârâ. Wah, keler gila, bârâ. Nekan. Sepak. Ayo, lo. Yo. Kardi. Coba habis. Kardiman, gila, Aku, Man. Dinai mata. Man. Jangan dihabiskan. Jangan ambilnya sendiri. Aduh. Mabuk. Aduh. Saya kemarin dari Surabaya. Ta' kèra nyaman, ya. Eh, itu PC. Besok buat beli minuman lagi ya. Aduh, iya, baru mau nah. Aduh, ya rokok lu. Oh, rokok lu. Lagguna rèya mellè-mellè, Man. Sus. Duh, gellâ' saja. Arèya, duh, arèya. Wah. Liya, Rokok, rokok. Murem mau, naman. Bagus. Matè. Hidup. Iya, kok, yang Matè, matè, Man. Meledak bom rèya. Bu, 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 apa, apa, apa. Gila, ya. Engko' molèya pilu, yo. Lupa, ora. Molèya lu. Ma' molèya lu. Yo, yo molèya ka bengko. Ya, ya, eno melu. Di budi, di budi lu, di budi lu. Gua cè' ceroco, cè' tak mabuk, ora. Bo, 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 bo. Bo, bo. Aku li-kuli ya, tabu' ya. Lupa, ora. Hah? Hah? Engko' molèya lu. Wis sing S C naga ta, Bu, nah. Eh, aku mau numpak becak. Coba, Man. Eh, jaga, Pak, Gusti, dah. Jaga, jaga, jaga. Oh, kok yang gue sangka lah. Oh. Sika, sika. Towa, arèya towa ya? Towa nompa' ya? Wah, bagus. Waduh. Padâ jaga, Bi. Aduh. Mara, Dul. Aduh. Keluar ya, pegghâ' rèya. Sika, sika. Eh, jhârân. Bari ya, dia bisa Jhârân ya, numpak jhârân, jhârân. Onta, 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 lucu. Ayo kita numpak onta. Iya, ta' bisa kata lo, eh. Onta bisa. Iya, ta' bisa, Man. Bisa aja, Man. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Jalannya teragi gabung korang kok. Masih jauh rumah. Saya nggak, saya nggak. Rumah saya masih jauh. Songai, songai, songai. Eh, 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 juglang. Juglang. Ayo, loncat, loncat. Lah, eh. Wah. Aduh, aduh. Bucceng apa, eh? Ah, matèna bârâkay rowa. Bâu, bâu. Bâu bânnè matèna jârèya. Apa? Apa? Gerina bârâkay. Gerina? Gerina jârèya. Dinding arè. Buang, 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 buang. Ta' patè bucceng. Bucceng. Buang, lah, buang, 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 buang. Lah, buang. Buang, buang. Buang, buang. Aduh. Sapa, eh? Jadi apa? Oh, panyakèt. Panyakèt katello'. Panyakèt katello'. Duh, eh, panompa, eh, panompa. Syahrini rèya. Syahrini, Syahrini, Syahrini. Ah, Syahrini. Ah, arèya ta' kana'-kana' ngodâ rèya. Syahrini. Ya. Apa nih? Ya, apa nih, apa nih, nang, nang? Oh, setan nongko. Ini fakir miskin. Fakir miskin sala engko' arèya, ca'na panompa, mara. Syahrini, ya, Syahrini, beli. Syahrini, Syahrini. Syahrini, arèya beli. Boleh, boleh, ondur, ondur. Ondur, ondur. Ma' èpokol. Kita dipukul. Bukan, ma' ta' temmo kajian penyakit dia, kok. Kita dipukul Syahrini. Ondur, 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 ondur. Ngajari, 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 ya, ngajari. Iya, tenang, patenang, nang, nang. Iya, mata ta' ndok melok, tenang, patenang. Ada sè nyaman ghibâ, Boy. Ghibâ, ghibâ, ghibâ. Arèya, ya, bu-buluna. Mana, mana? Mana, mana? Eh, Mbak, Mbak, saya tua, Mbak, saya tuaan. Ngajar-ngajari tak ejek, anak-anak sing muda. Oh, ya, jangan. Mbak Wane, Mbak, tak jadi apa? Mbak, tak jadi apa? Mbak, ya. Please. Please, Chan. Apa? Apa? Jago neguk, jago neguk. Mènta anuna. Arejep, arejep, arejep. Bibir, bibir, bibir aja. Arèya kèya, arèya kèya. Aduh, bareng Maria. Ro'-noro' kèya, arèya. Lah, ya, Redo, Bi. Setan. Dari sebelum. Eh, gimana kalau kita gasak? Gasak, gasak, gasak. Bawa, bawa, dong, dong. Pentong. Kala', kala', pentong. Eh, Boy, antos. Bânnè tong, pentong. Apa? Lontong.